Carlos. Venga, sí, adelante, porque seguro que está.